Waraamujai tantan nuwati Shiwiarnu asar, jumak aujmatsatai iinia juuntri yaunchuk itiur etserin armia nu Nungkuinmaya. Turamtai yamai ame iniajme, tuyantitme, ya nanitme, ituaita Shiwiarnumsha? Winia Shiwiar naarka Tamaiti, Tamanuaitjai wikia. ¿Tuyantitme? Juyuintsanmaya. ¿Juyuintsasha waringki, Shiwiarkai? Ai, Shiwiaraiti nuka. ¿Tura amesha wari najanitme, wari takatuminitme Shiwiarnua asamsha? Nuka Shiwiarnuaka iinia takatringkia, Shiwiarnuaka iinuka auwitai, aja ajakaitin. Nuya papachin, aja ajakair mama araktin. Nuya papachina araktin, kengke araktin, sangku araktin, chiki araktin, inchi, muuta araktin, wanchup araktin, iinia ajaringka mash nutiniamtiktai. Nuwaiti iinia ajaringka, tura nu tsuruakmatai nu taurar nu yutai. ¿Pengker nerekat takurmeka, takurmesha ya kantam? Iinkia nawanchiru, pengker nereu ami tusar, mamar nereu ati tusarka Nungkuin nakumrin armia. Nungkui, Nungkui nuwan maman anentruawar. Nunka yaunchuk mama arakmau, ya arakmau junis wantar panan wantar patmatai, na ajari wear jiisar na Nungkui nuwan nakumrin ar, mama nereu nerekmi, warik nerekat tusar. ¿Tura nu mamasha? Na mente kangkapen nakumrin armayi junka. Na mente kangkape au, au mente kangkape tsirit tsirit tepewikin juun juun imiau teperemi tusar. Nunisar junka nakumrin junka. Urik tsungkuru mama pantamuti imiau. ¿Nukuru, warutam kinta arusria o warutam nantu arusria Nungkuisha kantamrutin, ya pengker nereat tusarsha, o tuke kantamrutin? Nunaka chikichik nakumrukar inain irunui, ya nunia jimiarak nakumrukar ya nuni inain irunui. Nakumrukar. ¿Nungkuisha tui pujuita? Nungkuikia, nukuch Nungkuikia nungka nitkarin mama nukurintai nuka. Ai, mama nukuri nuka nungka nitkarin pujuwiti. Tura nu nakumrukmaka mama nuka miatrusa nutarini, nuya Nungkui pujusa. Turamsa miatrusa mash neremtik. Shiram auka tukut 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 nerek. Mash warik mama ti shiram. Nu mama ya nu mash. Anu achikia nukuru. Mama nunisa. Mama juka yama nampuakui. Juka yama nampuakui. Yama nampui, jiisia. ¿Tura junaka kantamrin? Junin yawachakui, junin, juninti, juninti pirain tusar junaka nakumrinia, junka Nungkuinka. Nungkuin nakumrukar tuktusmaka auka juka auka shiram, auka imiau imiau juun juun timiaju miaju esaram esaram auka nampu uwejami awi tiaja, Nungkui nuwa tuktusmaka. ¿Paanmasha? Paanmasha juka, paanmaka juka araktin aeskar arakam. Arakam. Juka arakam nuka mia juka tsapawi shirman, paanmasha purtukar. Anu paantam inakmasia. Anu paantam wajana. Inakmasia. Mejech wajana. Anu yaki takui jiisia. Wajichangka auka juka junin takuarsa ainisawai. Mere. Auka nekas iiningka, auka winia nungkaruinka auka shiram shiram, iiningka shiram paanmasha esaram arak. Inchi, kuirchin, mash paanmasha araktin iiningka. Ai, perchinia arasmasha shiiram nerewitia, tsapawitia, untut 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 tsapawitia. Paan manungkarincha. Nu papachinia yejusha sia. Nu papachinia yejusha juka ipirnum aratinki, ipirnum iinia nungkenka. Kai. Nu papachiniaka. Ai, nu papachinia juka ipirnum arakam, papachiniaka auka tujat tujat wajar muukesha timiau muukruk auka tak. Kampatam changkin papachiniaka au aya muuke tatara tata. Iya wi. Nuniksar arakmati papachiniancha ipirnum. Papachiniancha utsumrukaru irunu arakarkauka nu utsumri juun katinu armi nu papachinia arakmati, kengke arakmatisha utsu iruni nuna nekau utsumrukaru arakmauka auka kengkesha timiau wiacha chapuk chapuk auka nerewiti shuchi. Iinia nukuchi. Nukuru, Nungkui tajinia juka, ameka uchi pujuinia nu etserkatin jeamash nu? Uchichira. Uchichira kajinmakiarain tusar pujuinia nintimira wera. Yamanka ujaktin jeajai uchichira. Ujaktin jeajai, uchirsha ma nunisar arakmawar yuwarmi tusana. Tura juun Shiwiar nuwatisha mash iruntrar nekamtikiawainjiapi? Nia mash Shiwiar nuwatisha mash ma nekamtikiatin jeaji nunisar. Anentainjai, nunisar arakmatinjai, tusar uchik jintinuitji iikia, nuna takusmi, nukur nisampiarak, nukur nisampia nenuya, nisampiara yuyayi tini tusa nuka nunisar aratin uchisha jintintainjai. Riksang uruchangkinu titia. Tura nukuru, juun nuwati ikiam weakrisha Nungkui wainkar ikiamsha waintainkai, o ajanmangke waintain? Wari? Nungkui. Ajanam nuka tepewitai shushu. Ajanam. Ajanam Nungkuichikia tepewitai. Ikiam nangkamrikia wainchatinki Nungkuikia. Wainchatinki. Nangkamrikia wainchatinki Nungkuikia, nu aja takaakur antsu initak juun warisha taukmakir arakmakir weajinia nuwi Nungkuichikia waintainki. Shirma sutarchichi. Urukuita Nungkuisha wari? Nungkuichikia naya nakyuchi aini wacha yak ni nuka shichukicha wita. Makan pangkichichi ainta kuacha. Nuna Nungkui nu. Chikichka ma wapunasha anentruawar irunka itaurumiti, wapu tama pangki aini tepewiti. Nunasha anentruawar ajaja pen atuktuawaram nuka ma nu tukutkauka nerintikui shushuru. Shiirman auka paanmaka paantam weantu, mama weantu mashi arakka tsapaktatui mama. Nianu tsapawiti. Juunkan nisa ni juun nungkanmaya nintimakatui ke nunauka. Tura nukuru, este, ame uchi asakmincha etsertam warmeka Nungkuinimia? Ai, nuna etserina wisha juun etserina antinuyajai. Nunisa juun etserina tu nukuchimir tusa etsernuyayi. Tu Nungkui aja takairka anentruar Nungkui nu atuk tusa wapu untsurkar atuktusmakauka warik mamaka nerewiti. Tinuyayi. Nikia pengker aujmatsaji nukuru. Tu tinu armayi, ma nunisawai aya shuchiru. Ai, nisayi. Tura aminia Nungkuimi weakmesha kantamrumakum Nungkuiya? Ai, nampuerumaja. Nekasa. Nampuerumaja. Nuwa juya mai pujuinia jusha kantamrinia wa Nungkuinia. Yama. Unuka yonjo kajinma. Chikichka nena kui. Takuiniaku juun iinia nu, iinia juuntri nukuri watiru nuka. Tura nu ujashtainkia ma iinia nukuchini nukuchirisha nekachuka ujaktinun jeatsui. Tura ujaktinu churu nekatinta. Turasha ningki aintsa nunaka iinia juuntri anentai mama nakumrutai irununka ningki nekainiatsui. Nikia nuku nu aujmatsaji pengkeraikia, nuna Nungkuiniun aujmatsatasan yamai winimjai. Tu arakmin armayi ajanungka mamanungka. Paatnasha. Paatka tsangka aintsarik, paatka aintsarik arakmakir. Nitengka aintsa ningkiancha paatka shiiram tukur shiiram ipirnum arakmauka untut untut tsapau armayi. Nikia maketai nu aujmatsaji nukuru. Ayu, mantu arau arma shuchiru nuntukta. Ayu. Maketai nuanchiru. Maketai.